Еттык. Гым Ӄэргытваал. Ӄэргытваалегым. Мынкэтъон, миӈкыри ратвыӈыткы чиниткин нынны. Ӄыгитэгыткы ӈотӄэн таблица. Ам гымнин. Гым Айӈатэм. Ӄэйвэ, Айӈатэм. Гым Аня. Гым Тайгым. Тайгым. Гым Володяйгым. Володяйгым, ӄэйвэ. Гым Рысӄынтоӈавэгым. Рысӄынтоӈавэгыт. Гым Ортвашев. Ой. Гым Оролтев. Гым Нотантоӈавэгым. Ии, Нотантоӈавэгым. Ии, ӄэйвэ. Г, г, г. Г, г, г. Гы, гы, гы. Гы, гы, гы. Гым. Гым. Г, г, г. Г, г, г. Га, га, га. Га, га, га. Гатле. Гатле. Мэсэнсакай. Гатле. Галгат. Галгат. В, в, в. В, в, в. Вэ, вэ, вэ. Вэ, вэ, вэ. Вэтлы. Вэтлы. Вэлвыт. Вэлвыт. Ӄ, ӄ, ӄ. Ӄ, ӄ, ӄ. Ӄи, ӄи, ӄи. Ӄи, ӄи, ӄи. Ӄы, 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 ӄы. Ӄы, ӄы. Ӄ, ӄ, ӄ. Ӄ, ӄ, ӄ. Ӄэ, ӄэ, ӄэ. Ӄэ, ӄэ, ӄэ. Ӄэчаӈыр. Ӄэчаӈыр. Вэԓынкыӄун. Ӄы, ӄы, ӄы. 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 Ӄынэнису. Ӄынэнису. Й, й, й. Й, й, й. Йъа, йъа, йъа. Йъа, йъа, йъа. Йъаяӄ. Йъаяӄ. Ӈ, ӈ, ӈ. Ӈ, ӈ, ӈ. Ӈэ, ӈэ, ӈэ. Ӈэ, ӈэ, ӈэ. Мэтэн сакай. Ӈэвэй. Ӈэвэй. Ԓ, ԓ, ԓ. Ԓ, ԓ, ԓ. Ԓэ, ԓэ, ԓэ. Ԓэ, ԓэ, ԓэ. Ԓьэ, ԓьэ, ԓьэ. Ԓьэ, ԓьэ, ԓьэ. Ниԓюԓьэтӄин. Ниԓюԓьэтӄин. Игыр моргынан вэтгаво мытрэԓгынэт гаԓгат, ыргин ӄуԓит ынкъам иԓюԓьэт. Мурык Эйгысӄык коԓё нымкыӄинэт амаԓваӈ ваԓьыт гаԓгат. Миӈкри ваԓьыт гаԓгат торгынан ԓыги? Ранавроԓтын. Ивырвин ынӄэн баклан. Гынан-ым? Нэрӄуӄ. Нэрӄуӄ ынӄэн-ым ръэнут? Ынӄэн лебедь. Лебедь, ии. Гыт. Вэтԓы. Вэтԓы, ӄэйвэ. Ну, ытԓён вэтԓы. Вора. Ии. Гынан. Йъаяӄ. Йъаяӄ. Хорошенько скажи, конечное. Это что? Чайка. Чайка. Упыкы. Упыкы, да? Упыкы. Ага, упыкы. А ну, тупык. Гага. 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 Ага. Рэвымрэв. Рэвымрэв. Ии. Коԓё торгынан нымкыӄин гаԓгат ԓыги. Ии. Игыр мытратвыӈынат: вэтԓы, ӄэтчаӈыр, йъаяӄ, рэвымрэв. Янор мынкэтъонат вэтгавыт. Ръэнут? Гатԓе. Ръэнутэт? Ӄэйвэ. Пыӈыԓ нэмыӄэй торгынан тывъёԓӄыԓ. Ӈотӄэн ръэнут? Ӄэйвэ. Ръэнутэт вайыӈӄэнат? Ӄэйвэ, ынӄэнат вэԓвыт. Ӈотӄэн-ым ръэнут? Ӄэйвэ, рэвымрэв. Ӈаанӄэнат-ым ръэнутэт? Ӄэйвэ, рэвымрэвыт. Катам нымэԓьэв нывэтгавторэ вэн-ым. Ӈотӄэн ръэнут? Йъаяӄ. Ӈаанӄэнат-ым ръэнутэт? Ӄэйвэ. Кутто коԓё нытэӈъэв нымигчирэттури, вэԓынкыӄун. Ӈотӄэн ръэнут? Ӄэйвэ. Ӈаанӄэнат-ым ръэнутэт? Ӄэйвэ, ӄэтчанрот. Ӈотӄэн? Ии. Ръэнутэт? Ӄэйвэ, вэԓынкыӄун. Коԓё нытэӈъэв тури нымигчирэттури. Миӈкыри ваԓьын? Янот гым. Ныппыԓюӄин. Ныппыԓюӄин. Ии. Да, мы просто смотрите, хорошо? Нымэйыӈӄин. Нымэйыӈӄин. Нытампэраӄэн. Нытампэраӄэн. Ӄэйвэ. Нувӄин. Нувӄин. Это и тёмный, и чёрный, да? Ниԓгыӄин. Ниԓгыӄин. Нычевароӄэн. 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 Кэԓиԓьын. Кэԓиԓьын. Ээ, эми вай кэԓиԓьын? Уйӈэ ӈутку кэԓиԓьын. Уйӈэ. Уйӈэ. Ээ. Эԓек. Китаӄун мынипатынат вэтгавыт мыгчислоԓьыт. Миӈкыри ваԓьыт? Ныппыԓюӄинэт. Ныппыԓюӄинэт. Ии. Нымэйыӈӄинэт. Нымэйыӈӄинэт. Нытампэраӄэнат. Нытампэраӄэнат. Ӄэйвэ. Нувӄинэт. Нувӄинэт. Ниԓгыӄинэт. Ниԓгыӄинэт. Нычевароӄэнат. Нычевароӄэнат. Ӄэйвэ. Кэԓиԓьыт. Кэԓиԓьыт. Миӈкыри ваԓьын гатԓе? Ӄыԓьугыткы вэтгавыт. Миӈкыри ваԓьын гатԓе? Нымэйыӈӄин. Ӄэйвэ. Ԓымӈэ миӈкыри ваԓьын? Нытампэраӄэн. Ӄэйвэ. Нувӄин. Миӈкыри ваԓьын гатԓе? Ныппыԓюӄин. Ныппыԓюӄин. О, вэԓынкыӄун. Нытампэраӄэн. Ӄэйвэ, ныԓгэнытампэраӄэн. Чама ниԓгыӄин. Ӄэйвэ. Ии, ниԓгыӄин. Ӄэйвэ, вэԓынкыӄун. Эԓек кэԓиԓьын. Миӈкыри ваԓьын гатԓе? Ӄэйвэ, нымэйыӈӄин. Ӄэйвэ, нытампэраӄэн. Ԓымӈэ миӈкыри ваԓьын? Ниԓгыӄин. Ӄэйвэ. Ӄэйвэ, риԓти нычевароӄэн. Киткит нычевароӄэн. Ӄэйвэ. Миӈкыри ваԓьын ӈаанӄэн гатԓе? Нымэйыӈӄин, нымэйыӈӄин. Ӄэйвэ. Ԓымӈэ миӈкыри ваԓьын, Григорий? Нытампэраӄэн. Коԓё нытампэраӄэн вэн-ым. Ԓымӈэ миӈкыри ваԓьын? Никэ, кэԓиԓьын. Ӄэйвэ, вэԓынкыӄун. Ӈотӄэн ӄытвыгыткы ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Вэтԓы. Вэтԓы миӈкыри ваԓьын? Нымэйыӈӄин. Ӄэйвэ. Нытампэраӄэн. Ӄивыркынитык: нымэйыӈӄин. Ии. Нытампэраӄэн. Ии. Нувӄин. Ниԓгыӄин. Ванэван. Нычевароӄэн. Этԓы. Кэԓиԓьын. Этԓы. Ӄынут гым нивигым. Ӈотӄэн-ым ръагатԓе ԓыгъоравэтԓьамэԓ? Йъаяӄ. Йъаяӄ. Миӈкыри ваԓьын йъаяӄ? Ӄэйвэ, нымэйыӈӄин. Ниԓгыӄин. Нытампэраӄэн, ӈинӄэгти нивӄинэт, нытампэраӄэн. Ии, нычевароӄэн, ӄэйвэ. Нычевароӄэн, ии, йъаяӄӄай нычевароӄэн. Ӈотӄэн ръагатԓе? Ԓыгъоравэтԓьамэԓ ӄиквытык. Ӄэтчаӈыр. Ӄэтчаӈыр. Миӈкыри ваԓьын ӄэтчаӈыр? Нымэйыӈӄин. Нытампэраӄэн. Коԓё нытампэраӄэн. Ԓымӈэ миӈкыри? Кэԓиԓьын. Ӄэйвэ. Тытвыгъан энмэч. О, нэмэ. Ӈотӄэн ӄытвыгыткы ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Рэвымрэв. Рэвымрэв ныппыԓюӄин? Ии, ныппыԓюӄин. Рэвымрэв нымэйыӈӄин? Этԓы. Рэвымрэв нытампэраӄэн? Рэвымрэв нувӄин? Ээ. Рэвымрэв ниԓгыӄин? Ӄэйвэ, ниԓгыӄин ԓьэԓеӈкы. Ԓымӈэ миӈкыри ваԓьын? Кэԓиԓьын. Титэ? Эԓек. Эԓек кэԓиԓьын рэвымрэв. Ӄэйвэ. Ӈотӄэн ръэнут ԓыгъоравэтԓьамэԓ? Гатԓе. Гатԓе, ӄэйвэ. Гатԓе-ым миӈкыри ваԓьын? Варкын гатԓе ныппыԓюӄин. Ии, ныппыԓюӄин варкын. Нымэйыӈӄин. Ии, нытаӈпэраӄэн. Нувӄин. Ниԓгыӄин. Ниԓгыӄин. Нычевароӄэн. Кэԓиԓьын. Ии. Ынӈин ваԓьын нытаӈпэраӄэн. Ии, таӈымыԓьо гаԓгат нытаӈпэраӄэнат, ӄэйвэ. Ии. Ӄыгитэгыткы ӈотӄэн пынԓён. Ныръэӄин? Ныръэӄин? Ныриӈэмъетӄин. Ныриӈэмъетӄин. Нэйӈэӄин. Нэйӈэӄин. Ниԓюԓьэтӄин. Ниԓюԓьэтӄин. Ныпутурэӄин. Ныпутурэӄин. Нымԓявӄэн. Нымԓявӄэн. Миӈкыри ваԓьын пынԓён, ынӈин ваԓьын вэтгав. Ии. Кита нымкыӄинэт-ым? Ныръэӄинэт. Ӄэйвэ, ныръэӄинэт. Ныриӈэмъетӄинэт. Ныриӈэмъетӄинэт. Риӈэмъет основа. Ӈотӄэнат пԓытковачтэ, ӈотӄэн тынтиатри, чывиптыӄэгти. Ԓымӈэ-ым нэйӈэӄинэт. Нэйӈэӄинэт. Ниԓюԓьэтӄинэт. Ниԓюԓьэтӄинэт. Ныпутурэӄинэт. Ныпутурэӄинэт. Нымԓявӄэнат. Нымԓявӄэнат. Ӄэйвэ. Ӄыпаԓёмтэԓгыткы. Наӄам мургин ӄонайгыргыт эмоткэта, эмоткэта. Ӄаӈав, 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 ӄаӈав. Ӄа-ӄа-ӄа. Ӄаӈав, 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 ӄаӈав. Ӄа-ӄа-ӄа. Мыныгйуԓетынэт ӈотӄэнат вэтгавыт: ӈотӄэн ынкъам ӈотӄэн. Я, мургин ӄонайгыргыт. Эмоткэта. Эмоткэта. Ӄэйвэ. Мынэйӈэмык ӄынут йъаяӄморэ. Ратан, вэԓынкыӄун. Ръагатԓе ынӈин нэйӈэӄин? Ӄэйвэ, ынӈин нэйӈэӄин йъаяӄ. Ӄонайгыргыт. Ӄонайгыргыт. Ӈутку вай кэркпаԓ ӄонайгыргыт. Эмоткэта. Эмоткэта. Эмоткэт. Эмоткэт. Ага. Ӄыпаԓёмтэԓгыткы грэп. Онга, онга, онга. Онга, онга, онга. Кэлэй, кэлэй, кэрисни су. Кэлэй, кэлэй, кэрисни су. Онга, онга, онга. Онга, онга, онга. Нгэбэй, нгэбэй, кэнэни су. Нгэбэй, нгэбэй, кэнэни су. Онга, онга, онга. Онга, онга, онга. Кэлэй, кэлэй, кэпутуре. Кэлэй, кэлэй, кэпутуре. Этым тыпԓыткугъэк. Кынмаԓ яаёԓӄыԓ. Кынмаԓ. Таӈкынмаԓ. Хатс аткинсаг. Ӈотӄэн ынкъам ӈотӄэн. Ныԓги чинчиӈыгъет, ӄэйвэ, ӈавысӄатэты мытивыркын ивкэ ытԓён, ӄэйвэ. Ӄуԓиӄуԓԓе ӄытун ӈавысӄатэты тывъёԓӄыԓ. Онга, онга, онга. Онга, онга, онга. Кэлэй, кэлэй, кэрисни су. Кэлэй, кэлэй, кэрисни су. Онга, онга, онга. Онга, онга, онга. Вэԓынкыӄун тури, коԓё гэгйуԓеттури. Мигчирэнмык вэтгавыгъет. Ӈэвэй. Ӈэвэй. Мыԓяв. Мыԓяв. Ӄԓей. Ӄԓей. Ӄыриԓничьу. Ӄыриԓничьу. Ӄынниничьу. Ӄъинныӈилю. Ӄыпутурэ. Ӄыпутурэ. На какой вопрос отвечают эти слова? Ӄырилӈилю. Ага. Ӈотӄэн янот йыпатъёлӄыл. Ӄыръэги? Ӄэйвэ, ӄыръэги. Ӄъинныӈилю. Ӄъинныӈилю. Ӄыръэги? Ӄыръэги. Ӄыпутурэ? Ӄыръэги? Ӄэйвэ, ӄыръэги. К какой части речи относятся эти слова? Ии, ӄэйвэ, это же действие. Повелительное наклонение. Повелительное наклонение. Ӄыръэги, ӄырилӈилю, вот, просьба, да? Помаши крыльями, подвигай шеей и потанцуй. Мынымӈылёмык, ынӄо мынивмык. Ӄэйвэ. Ага. Ӄыръэги? Ӄыръэги? Ӄырилӈилю. Ӄыръэги? Ӄъинныӈилю. Ӄыръэги? Ӄыпутурэ. Ӄэйвэ, ӈотӄэн вай литературак ныйпатӄэн. Ӄэйвэ, ӄырилӈилю гайпаллен грэпык. Грэпык. Ии, грэпык. Чама вэтгавма ӄол нитӄинэт ынӈин нивӄинэт. Ӄырилӈи. Некемл уряк. Назовите начальную форму глагола ӄырилӈилю. Молодец. Только «ӄ» хорошенечко произнеси. Да, молодец, громко сказал. Ӄъинныӈилю. Яв, яв. Ии, мачынан. И'нныӈилюк. И'нныӈилюк. Хорошенечко говори, чтобы я могла слышать. Ага. Ӄыпутурэ. Галя. Путурэк. Путурэк. Ӄэйвэ. Ӈотӄэн вай энанкалыро, неопределённая форма глагола. Ӄыпалёмтэлгытык. Вакъотыляма вэлвыӄэгти лылепыркыт лымынкыри. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ӄлин, ӄлин. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ӄлин, ӄлин. Мыныгъюлетын янот ӈирэӄ строчкат. Вакъотыляма, яв, яв. Вакъотыляма вэлвыӄэгти. Ага, кынмал. Вакъотыляма вэлвыӄэгти. Лылепыркыт лымынкыри. Лылепыркыт лымынкыри. Ага. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ӄлин, ӄлин. Ӄлин, ӄлин. Ии, ӈирэче мынтын. Ии, ӄылӄутгытык, мынынкалыровын. Вакъотыляма вэлвыӄэгти лылепыркыт лымынкыри. Ӄоӄ, ӄоӄ, ӄлин, ӄлин. Ӄоӄ, ӄоӄ, ӄлин, ӄлин. Это колё вэлынкыӄун вынэ. Вакъотыляма — это садясь. Вэлвыӄэгти. Лылепыркыт. Лымынкыри. Да. Ӄэйвэ, вэлынкыӄун, мытыплыткун ынӄэн словарная работа. Ӈотӄэн ръачасть речи? Вакъотыляма. Вакъотыляма. Да, гыт вай, вэлынкыӄун колё, чечеткиӈыльыт вэтчавыльыт. На какой вопрос отвечает? Ръама? Ръама, молодец, громко сказал. Никакой ошибки нету. Так, какая же ведь как вот так? Ръама? Вакъотыляма. Ӄэйвэ. Форма слова соответствует форме вопроса. Это слово состоит из двух частей: вакъок и тылек. Ӄэйвэ. Миу сир вэтгавыт. Лылепыркыт. Рэӄыркыт? Лылепыркыт. Таӈмэл. Оглядывается, ещё как можно? Озирается, ещё как можно? Смотрит. Ӄэйвэ. И ещё подсказка у нас. Оглядываются, да. На какой вопрос отвечает? Миӈкыри вальын пыӈлён мытрайпанӈын? Рэӄыркыт? Нэмэ ӄытвыгын, снова скажи хорошенечко. Рэӄыркыт. А вопросительная интонация, пожалуйста. Рэӄыркыт? Ӄэйвэ, рэӄыркыт? Лылепыркыт. Лылепыркыт. Ӄэйвэ, вэлынкыӄун колё. Мынытвыгъан. Рэӄыркыт? Лылепыркыт. Ӈотӄэн вай ынӈин ыннан вальын лылепы, ынӄэн основа. Ԓыԓепык. Смотреть. Ӄэйвэ. И ԓыԓеп. Ԓыԓеп можно и к, может быть основа, да. Мигчир вэтгавыт: ԓымынкыри. Ԓымынкыри. Миӈкыри ваԓьын пынԓён? Миӈкыри. Миӈкыри, ӄэйвэ, кита ӄымӈыԓётык, тихонечко, тихонечко. Миӈкыри. Миӈкыри. Ии, ии, ԓымынкыри, ӄэйвэ, ии. Ӈотӄэн пынԓён, ӈотӄэн вэтгав мачыннаныпэраԓьыт, мачыннаныпэраԓьыт, ӄэйвэ. Кита ӄытаӈгыткы, миӈкыри ныӄуԓиԓьэтӄин рэвымрэв. Ии. Ӄэбэв, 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 ӄэбэв. Ага. Ӄэйвэ, ӄэбэв, ӄэбэв, ӄэбэв. Ӄэбэв, ӄэбэв, ӄэбэв. Ии. Ԓымӈэ вай, ԓымӈэ кытгынтанма миӈкыри? Ӄэйвэ. Ӄэйвэ. Кита ӄиквытык, миӈкыри нычейвыткуӄин рэвымрэв? Мэрынрэ, да, мэрынрэ. Вучвыниччутэ, да, чама нинэтэм, да. Ии, чама кытгынтата, кытгынтата, да, бегом. Ии. Ага. Вынэ-ым ӈотӄэн медленно, на чукотском языке скажите, пожалуйста, медленно. Мэрынрэ. А вперевалку? Вучвыниччутэ. Вучвыниччутэ. Ии, ԓымӈэ миӈкыри-ым нъэйӈэӄин? Вакъотвама-ым. Ӄэйвэ, ӄынут чама йъаяӄ. Ии, чама ӄынут. Ӄэйвэ, ӄэйвэ. Чама ӄынут нытэнӈыткуӄин. Ии. Ӄыгитэгыткы вай ӈотӄэнат гаԓгат. Ӄыкэтъогыткы, ӄытвыгыткы ръэнутэт. Ӈотӄэн ръэнут? Ӄыгитэгыткы вэтгавыт ынкъам ӄиквытык. Ӈотӄэн вэтԓы, ӄэйвэ. Ӈотӄэн ръэнут? Ӈотӄэн рэвымрэв. Рэвымрэв. Ии. Ӈотӄэн ръэнут? Аня. Ии, йъаяӄ. Ии. Ынӄэн йъаяӄ. Ӄэйвэ, ӈотӄэн йъаяӄ. Ӈотӄэн ръэнут? Леля. Ӄэйвэ, ынӄэн ӄэтчаӈыр. Ӄэйвэ. Ӄытаӈгыткы, миӈкыри гаԓгат нъэйӈэӄинэт, ниԓюԓьэтӄинэт. Ӈотӄэн ӄэтчаӈыр миӈкыри нъэйӈэӄин? Ага. Ӄэйвэ, ӄэйвэ. Вэԓынкыӄун. Очоном, очомэй. Кыкэ, кыкэ. Ии, а ипэ нивэр мытԓён. Мынкэтъон типъэйӈэн, ӄэйвэ. Ынкъам мыниԓюԓьэнмык. Ӄыԓӄуттык. Onga, onga, onga. Onga, onga, onga. Kece, kece, keris nitu. Kece, kece, keris nitu. Onga, onga, onga. Onga, onga, onga. Коԓё гиԓюԓьэттури. Ӄывакъотык. Рэвымрэв ниԓюԓьэтӄин ынкъам нъэйӈэӄин. Ага. Эми ӈан. Ии, мэрынрэ, ӄыгитэгыткы вай. Мэрынрэ, вучвыниччутэ. Ии. Ии. Ага, нъэйӈэӄин-ым миӈкыри? Ӄэбэв, ӄэбэв, ӄэбэв. Ӄэбэв, ӄэбэв, ӄэбэв. Ии. Мэрынрэӄэн вучвыниччуӄин, коԓё. Ӄэбэв, ӄэбэв. Ӄэбэв, ӄэбэв, ӄэбэв. Ӄэбэв, ӄэбэв. Рэвымрэв эквэтгъи. Ии. Мэрынрэӄэн ынкъам вучвыниччутэ рэвымрэв эквэтгъи. Ӈотӄэнат-ым ръэнутэт? Ӄэйвэ, миӈкыри ытри нъэйӈэӄинэт? Ии, ӄэйвэ. Ии, ӄэйвэ. Китаӄун мынъяан ыргин грэп. Kona irgit, emot kita, emot kita. Kena. Ӄэйвэ. Ӈотӄэн-ым ръагатԓе-ым, ытԓён миӈкыри нъэйӈэӄин? Ии. Ӄынкаԓыроквыткы, миӈкыри ытԓён нъэйӈэӄин. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ии. Ԓёӄ. Ага. Ԓёӄ. Китаӄун. Ану чикри чекос ану. Ԓёӄ. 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 Ок, гымнан тыкчам ынӈин. Ӄэйвэ, ӄыԓӄуттык ынкъам ӄынкаԓыроквыткы мыԓяв. Вэԓвыӄэй. Уриӈан миӈкыри нымгоӄэн? Вакъотвама. Ага. Вакъотвама вэԓвыӄэгти ԓыԓепыркыт ԓымынкыри. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ӄычин, ӄычин. Ӄоӄ, ӄоӄ. Ӄԓиӈ, ӄԓиӈ. Оо, вэԓынкыӄун. Гэръэмури игыр урокык? Гаеԓымԓявморэ. Мытгъюԓетынэт вэтгавыт. Мытытвынат гаԓгат. Миӈкыри нъэйӈэӄинэт, нымԓявӄэнат, нытипъэйӈэӄинэт. Ӄэйвэ. Ръагаԓгат ыннаны ныпэраӄэнат ԓьэԓеӈкы ынкъам эԓек? Йъаяӄыт. Ӄэтчанрот ынкъам вэԓвыт. Вэԓвыт, ӄэйвэ. Мурык эйгысӄык таӈамаԓваӈ ваԓьыт гаԓгат. Гытамо ԓыгивэты ԓынъёԓӄыԓтэ. Ԓигԓигыт этԓы ымыԓьо эпирикыԓьинэт. Ӄэтчанрот этԓы анмыкыԓьэнат. Миӈкыриӄун гэтумгыԓинэт, ымгаӈэт кынмаԓ нытваӄэнат. Эвыр ӄоԓ тымык тумгытум, гаймаӈэн рараквача. Яракэн мигчир: ӄыгъюԓетгыткы вэтгавыт грэпкинэт. Ӄыпутурэркынитык гаԓгамэԓ. Ӄырисоватгыткы гаԓгат. Эвыр мэчынкы, ӄытэйкыгыткы видео. Ии, ӄынкаԓыровгын гынин. Мутри, ӄыетги, ӄынкаԓыровгын ынкъам ӄикви, ръэнутэт ынӄэнат ынкъам миӈкыри нъэйӈэӄинэт. Ръэнутэт? Ӈотӄэн ӄэтчанрот. Ии, ӈотӄэнат ӄэтчанрот. Ӈотӄэнат, их много. Ӈотӄэнат ӄэтчанрот. Ӄэйвэ, ӈотӄэнат ӄэтчанрот. Ныръэӄинэт ытри? Посмотри, что они делают. Ныпутурэӄинэт. А ещё как можно сказать? Нымԓявӄэнат. Ӄэйвэ. Коԓё нытампэраӄэнат гаԓгат. Майӈыгаԓгайӈыт. Коԓё, наӄам тыӈэчьыт гэԓгимэйӈэтԓинэт. Вэԓынкыӄун, гыт вэн-ым нытэӈъэв мигчирэтгъи ярак. Гымык ратвагъа ӈотӄэн рисунок, ӈан гынин ԓымӈэ рэтэйкыӈын. Ӄэйвэ. Выберите для себя подходящее утверждение, подняв руку. Было трудно, ничего не понял. Остались вопросы и неясности. Это уйӈэ. Я хорошо разобралась и разобрался в теме урока. Ии, ымыԓьо. Ээ, вэԓынкыӄун. Коԓё гомръоԓьатԓен мургин рэвымрэв. Сохранилось ли хорошее настроение до конца урока? Вэԓынкыӄун. Урок пԓыткугъи. Аттав, нымэԓьэв ымыԓьо, вэԓынкыӄун. Ээ, вэԓынкыӄун. Ээ. Аттав. И, ну, наверное, это была бы не Антонина, если бы она такой урок не сделала. Мне урок понравился тем, что он прошёл очень живо, много слов интересных, много слов красивых. Ну и аудитория, конечно, принимала активное участие в уроке Антонины. Я думаю, такая форма урока детям бы очень понравилась, и они бы просто много очень познали для себя. Ну а Сергей, ещё раз я его похвалю, молодец. Если вот так стремиться заниматься, как вот на наших уроках, то, наверное, ты вместо своей мамы пойдёшь работать на радио «Пурга». Да. И скоро лялечка будет тоже разговаривать. Ӄынвэт. Ага. Янот ԓыгъоравэтԓьаӈа миквъэк. Ӄынвэт-ым мыттэйкыгъэн урок. Ԓыгэн-ым моргынан, гымнан-ым итык ӄырым мынтэватгъан ынан ыттъыёԓкэн репетициякэн урок-ым ынкъам ӄээӄын ӄутти урокыт-ым. Игыткин урок ԓыгэн-ым эвтынӈин гитэк-ым ԓыгэн тамэнӈыпэрагъэ. Ӄынвэт таӈымыԓьо ӄынут рытэнмычьавъёттэ ынкъам ратайкыӈъёттэ мэчынкы кытпыԓват, ымыԓьо ынӄэнат цели, задачи. Тэӈмэчынкы-ым. Ынкъам ԓыгивэԓынкыӄун, Антонина Николаевна, ӄэтэв ӄун ээткыԓьин. Ӄэтэв ӄун-ым ӄэйвэ ԓымӈэ ӈан ӄуԓин итык-ым гым тъыԓгигэргэт. Гыма кут этва, ымыԓьон люнгергет ягилин. Терусилнге. Я очень благодарна за этот опыт, который даётся здесь, на этом проекте, потому что очень много таких вещей появляются, благодаря которым, ну, все мы учимся, мы видим достижения определённые. И я должна сказать, что вот на примере Айнат, которая, она как бы вроде не особо участвовала на уроке, но уже в жизни, когда сегодня я зашла, она поздоровалась чисто по-чукотски, с таким радостным, весёлым, жизнелюбивым голосом она нас встречала сегодня. И это радует, потому что сама атмосфера на тех уроках, репетиционных или нерепетиционных, она способствует тому, что это доказывает, что язык, он способен изменять человека. И я надеюсь, что вот благодаря этому проекту мы, ну, захотим говорить на родном языке. Потому что, когда я даже сюда выходила, я хотела только по-чукотски говорить. Ну, поскольку у нас много, ну, говорящие в основном по-русски, поэтому приходится говорить на доступном русском языке. Вот. И аудитория, как всегда, у нас живая, благодатная, она так живо реагирует. И несмотря на то, что времени, мы все взрослые люди, времени нет, вы сюда приходите, и огромная благодарность вам за это, за то, что вы патриоты своей культуры и своего языка все буквально. И Антонине большое спасибо за её труд и за её терпение, потому что она проявила характер, надо сказать. И я очень люблю Антонину за то, что она жизнерадостный человек и никогда не унывает. Спасибо. Гым нэмыӄэй тивыччын. Гым нэмыӄэй тивыччын: коԓё вэԓынкыӄунэтури. Ячат-ым гымнин нутэтумгыӄэй омръоԓьатгъэ. Вэԓынкыӄун, ӈинӄэй нэнэнэӄэй ӈутку вакъотваччын, ичьыԓьыӄэй ынкъам ԓыгитэӈ ԓевтыт, ръэнут, ии, ԓыгитэӈ чиниткин ԓевтэчэв, коԓё. Серёжа, вэԓынкыӄун. Коԓё нымэԓьэв гыт гэмигчирэтигыт. Спасибо всем. Я благодарю всех за то, что вы мне очень хорошо помогали. Серёженька, я благодарю тебя за то, что ты так старался, и у тебя это прекрасно получается, и ты хочешь это. И мы все думаем, что ты будешь изучать чукотский язык и потом будешь помогать маме на радио «Пурга». Ӄэйвэ. Айнатӄай нэмыӄэй-ым чавэтгавӈо пэтԓе. Потому что на той репетиции она говорила: «Я все ваши слова повторяла». Так что давайте порадуемся за то, что наши дети стараются говорить. Значит, наш язык ещё будет жить. Ӄэйвэ. Вэԓынкыӄун.